یۄس تہِ کانٛہہ نیران ٲس، یہِ دٔدٕر ؤدٕر یا سۄ گرمی، سُہ اوس اکھ سرٛان تتھ منٛز کران، سُہ اوس ٹھیٖک گژھان۔ مگر بدلتے حال، ہمارے بزرگ سید محمد نور الدین اندرابی تراب کا کلام ہے، اس نے اس زیارت کے متعلق جو کہا ہے، ہر کہ آمد با ادب شد کامران، فیض جاری ہست اینجا ہر زمان۔ امیُک مطلب یَتھ سۭتۍ وَنان۔ اکوے جان، بے شک۔ کل مسلمون اخوۃ، سٲری مسلمان چھِ بٲے بٲے۔ أسۍ کیازِ الگ الگ؟ أسۍ کیازِ تفریق؟ أسۍ کیازِ نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ کانٛہہ چیٖز الگ؟ اندازہ کر سکتا ہے ان کے زورِ بازو کا، آہا۔ نگاہِ مردِ مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں۔ آہا۔ غلامی میں نہ کام آتی ہیں تدبیریں نہ شمشیریں، واہ، واہ۔ جو ہو ذوقِ یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں۔ واہ، واہ۔ چھُ مہرِ اولیاء مہرِ الٰہی، ہاں۔ چھُ قہرِ اولیاء قہرِ الٰہی۔ کس چھُ یہِ حق سُہ کرِ تنقیٖد أکِس ولی کاملس؟ بالکل۔ کس چھُ یہِ حق سُہ کرِ أکِس صحابیس تنقیٖد؟ صحیح۔ سون ڈومینٕے چھُنہٕ یہِ۔ أزیُک چھُ، بہٕ چھُس پران ژور کِتابہٕ، پتہٕ چھُس بہٕ بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن موضوعن پٮ۪ٹھ کتھ کران، جبکہ یہ میرا ڈومینٕے۔ مختلف کرامت۔ اکھ ووٚنمُت تۄہہِ یِہوٚے دُربٹُن واقعہ چھُ۔ اکھ دٔزمٕژ موٗر، اتھ صُبحس بامُن یُن، اتھ پن نیرُن۔ یہِ چھُنہٕ عقلہِ نٮ۪بر۔ بالکل۔ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ لُکن منٛز یہِ چرچہِ چھُ گژھان، یُتھ بُزرگ چھُ، لُکن چھِ پانے اثرات۔ آز تہِ چھُ امِچ یاد یِوان۔ یور آیہِ، یِم آیہِ گُرِس پٮ۪ٹھ، آب اوس کٲفی۔ ٹھیٖک۔ پتہٕ چھُ یِمو کرامت اکھ کٔرمٕژ، منٛزس چھُ اکھ بوٚڑ کنہِ پل، یتھ زن دُرٕ ٹینگ چھِ ونان۔ ہاں، ہاں۔ تتٮ۪ن چھُ اکھ کٔنۍ اکھ، تتھ پٮ۪ٹھ چھُ گُرِ سٕنٛدۍ پڈر تہِ تاحال موٗجوٗد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین محترم، تُہۍ چھِو وٕچھان وائس آف صوفی ازم تہٕ بہٕ چھُس تۄہہِ سۭتۍ تُہٕنٛدِس خدمتس منٛز بٹ ساحل۔ اُمید چھم تُہۍ سٲری دوستٕے چھِو خۄش تہٕ خۄشحال، وارٕ وتہِ روٗزِو انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو صحت و سلامت، بخیر عافیت پنٕنٮ۪ن گرن منٛز تہٕ انشاءاللہ روٗزِو خوشحٲلی سان۔ ناظرین، آز چھُ 17 اپریل 2026، بروزِ جمعۃ المبارک، اور یتھ جمعۃ المبارک کِس موقعس پٮ۪ٹھ تۄہہِ تام واتناونٕچ کوٗشِش کران عرس مبارک جناب حضرت سید میر قاسم اندرابی اویسی رحمۃ اللہ علیہ، یُس زن مناونہٕ چھُ یِوان ضلع پلوامہ پٮ۪ٹھ تقریباً 7 پٮ۪ٹھ 8 کلومیٹر دوٗر اکھ خوٗبصوٗرت علاقہٕ، یتھ زن پُژھل علاقہٕ ونان چھِ، اور ییٚتہِ زن لُکھ تہِ سٮ۪ٹھاہ نرم دل، خۄش مزاج اسہِ لبنہٕ یِوان چھِ۔ اور آز یِمن بُزرگن ہُنٛد، سٮ۪ٹھاہ متبرک تہٕ پاے بٔرتن بُزرگن ہُنٛد یہِ دۄہ مناونہٕ یِوان سٮ۪ٹھاہ عقیدت و احترام سان، جوش و خروش سان۔ اور یتھ دۄہس منٛز چھِ مختلف تِم درود و اذکار، ختمات المعظمات اور مختلف تِمن ذکر و اذکارن ہُنٛد انعقاد کرنہٕ یِوان۔ اور یتھ عرس مبارکس منٛز چھِ بچہِ، بُزرگ سٮ۪ٹھاہ جوش و خروش سان اسہِ نظرِ گژھان۔ کتھ کرو أسۍ أنٛدۍ پٔکۍ علاقہٕ یِم زن چھِ، تِم تہِ چھِ یتھ دۄہس پٮ۪ٹھ اسہِ شرکت کران نظرِ گژھان۔ اور سۭتۍ سۭتۍ چھِ ییٚتہِ پیار محبت سان، أسۍ ونو بنڈار، امہِ باوجود چاے بٲگراونہٕ یِوان، ییٚمیُک زن مُدا مقصد چھُ ماے محبت، مِلژار تہٕ یہِ یکسان برونٛٹھ پکناونُک۔ اسہِ سۭتۍ چھِ بالخصوص بات چیت کرنہٕ خٲطرٕ کینٛہہ شخصیات، ذمہٕ داران شخصیت، یِمن سۭتۍ کرو کتھ باتھ کرنٕچ کوٗشش، زانو یِم عرس مبارکہِ حوالہٕ تہٕ خاص طور پر زانو یِم زن بُزرگ ٲسۍ، یِم کٕم ٲسۍ اور کیازِ چھُ یِہُنٛد دۄہ ییٖتیٛاہ شان شوکت سان مناونہٕ یِوان۔ اور پٔکِو کرو ییٚمہِ پروگرامٕچ شروعات۔ وٕچھن وٲلۍ ناظرین چھُ یہِ گُزٲرِش یِوان کرنہٕ کہِ یہِ پروگرام واتناون زیادٕ سے زیادٕ لُکن تام اور ییٚمہِ پروگرام کہِ حوالہٕ کمنٹ سیکشنس منٛز کرن پنٕنۍ راے ضروٗر پیش۔ پٔکِو کرو ییٚمہِ پروگرامٕچ شروعات۔ السلام علیکم۔ تُہُنٛد اسم شریف یژھو زانُن۔ سید فیاض اندرابی۔ بالکل۔ تۄہہِ نِش یژھو زانُن کہِ آز یُس زن عرس مبارک مناونہٕ آیہِ، گۄڈٕنیتھ یژھو زانُن یِمن بُزرگن ہُنٛد شجرِ نسل کیٛاہ چھُ، توٲریٖخ کیٛاہ چھِ یِہنٛز اور کِتھ کٔنۍ آیہِ یِم یتھ علاقس منٛز؟ سید احمد قاسم اندرابی۔ یِم چھِ فرزندِ ارجمند سید میر میرک اندرابی رحمۃ اللہ علیہ، یِم زن سٮ۪ٹھاہ برگزیدٕ بُزرگ چھِ ٲسۍ، تِم چھِ مدفوٗن ملارٹ سرینگر۔ تَتے پٮ۪ٹھ چھِ یِم تِہنٛدۍ اکھ فرزند یور آمٕتۍ۔ تہٕ یِموٕے چھُ یتھ علاقس منٛز اسلامُک آغاز کوٚرمُت۔ تہٕ ییٚتہِ ییٚمہِ ساتہٕ یِمو تشریف یور اوٚن، یہِ اوس اکھ آبی علاقہٕ اکھ۔ ٹھیٖک۔ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ وتہِ ہُنٛد اوس نہٕ کانٛہہ انتظام، پتہٕ چھِ یِمو گۄڈٕنِچ کرامت یِہٕنٛز چھِ، یِم چھِ گُرِس پٮ۪ٹھ آمٕتۍ یور۔ تہٕ اَسہِ چھُ بُزرگن نِش تہِ بوٗزمُت تہٕ کینٛہہ توٲریٖخی اسناد تہِ چھِ میلان، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ مُختٔلِف کِتابہٕ یِم لیکھنہٕ آمٕژ چھِ یِمن بُزرگانِ دیٖنن پٮ۪ٹھ، اسلافن پٮ۪ٹھ، تِمن منٛز چھُ یہِ تذکر کرنہٕ آمُت، ییٚمہِ ساتہٕ یِم گۄڈٕنِکۍ پھِرِ یور آیہِ، یِم آیہِ گُرِس پٮ۪ٹھ، آب اوس کٲفی۔ ٹھیٖک۔ پتہٕ چھُ یِمو کرامت اکھ کٔرمٕژ، منٛزس چھُ اکھ بوٚڑ کنہِ پل، یتھ زن دُرٕ ٹینگ چھِ ونان۔ ہاں، ہاں۔ تتٮ۪ن چھُ اکھ کٔنۍ اکھ، تتھ پٮ۪ٹھ چھِ گُرِ سٕنٛدۍ پڈر تہِ تاحال موٗجوٗد ٲسمٕتۍ، وۄنۍ گٔے سۄ تھوڑا امہِ سہلاب کہِ وجہ سۭتۍ بۄن کُن۔ تہٕ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ چھُ یِمو تار دیُتمُت، وٲتمٕتۍ چھِ یِم پُژھل تَتھ علاقَس منٛز۔ تَتہِ چھُ اوسمُت اَکھ ہِندوٗ گرانہٕ اَکھ بسان، تٔمِس ٲسۍ وَنان دُربٹ۔ دُربٹَس اوس، سُہ اوس چوٗنٛکہِ غٲر مُسلِم، تٔمِس ٲس اَکھ لٔڑکی اَکھ، سُہ اوس گَرِ، پانہٕ اوس سُہ کوٚتانیتھ گوٚمُت۔ پَتہٕ ییٚلہِ لٔڑکی أمۍ وٕچھ حضرتِ سیدِ پاکَن، تہٕ أمۍ ووٚن أمِس، دوٚپنَس، "مےٚ دِتہٕ ترٛیش۔" أمۍ دوٚپُس، "یہِ ہسا یہِ، بہٕ چھَس أنۍ، مےٚ چھُنہٕ گاش یِوان کینٛہہ۔" دوٚپنَس، "اچھا، ژٕ کَر کٲم، تُہۍ یہِ ہسا یہِ، پٔرِو کلمہٕ تہٕ تۄہہِ گژھِوٕ سٲری گَرِکۍ حالات گژھنو ٹھیٖک۔" دُربَٹ آو، ییٚمہِ ساتہٕ تٔمۍ ووٚن، تٔمۍ کوٚر، سُہ گوٚو سٮ۪ٹھاہ خشم آلوٗد سَپُد سُہ۔ تٔمۍ دوٚپُس، "أکِس شرطَس پٮ۪ٹھ پَرو أسۍ کلمہٕ، اگر ژٕ کینٛہہ کرامات ہاوَکھ۔" تہٕ تٔمۍ دوٚپُس، "اچھا۔" یِمَن اوس دان دَزان، پرٛٲنِس زمانَس منٛز ٲسۍ دانَس پٮ۪ٹھ بَتہٕ رَنان، تَتھ ٲسۍ وَنان، ییٚمہِ سۭتۍ اوس دِوان اوس، تَتھ ٲسۍ درُکڑُن وَنان، دوٚدمُت اَکھ اَڑدٔز موٗر اَکھ۔ دوٚپنَس، "دِ سا یِہوٚے اَڑدٔز موٗر اَکھ۔" تِمو سیدِ پاکَن روٗ سُہ تَتٮ۪ن۔ تہٕ سۄ چھِ وٕنکٮ۪س تہِ ہجویٖر۔ ہجویر کے نام سے وہ آج بھی مشہور ہے پوری ریاست میں۔ تہٕ ترٛےٚ کُلۍ رُوۍ یِمو تَتٮ۪ن، زٕ کُلۍ۔ اَکھ یہِ ہجویٖر، بیٚیہِ برٛٮ۪ن تہٕ بیٚیہِ تُلہٕ کُل۔ یِم ترٛٮ۪نوَے کُلۍ چھِ وٕنیُک تام یِمَن 500، 550 ؤرِیَن منٛز بالکل محفوٗظ۔ اور اَتھ تُلہٕ کُلِس ٲسۍ دۄیہِ پھِرِ پٮ۪وان ؤریَس منٛز فصل۔ تہٕ یۄس یہِ حجویر ٲس دٔزمٕژ موٗر، تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ دوٚپنَس، "اَتھ ہسا گژھِ صُبحَس، یہِ ہسا گژھِ بامُن آمُت۔ بامُن اگر اَتھ یی، بہٕ ہسا پٔرۍ کلمہٕ۔" اَتھ ییٚلہِ صُبحَس آو، یہِ ووٚتھ سُلے، اَتھ وُچھُن بامُن آمُت۔ أمۍ دوٚپ، "نہ سا، بہٕ پھَسیوس۔" أمۍ ہیوٚت یہِ مِٹاونٕچ کوٗشِش کَرٕنۍ، تہٕ یہِ گوٚو أتھۍ اَویزان۔ بہرحال، سیدِ پاک آو، یِمو ترٛٲو نظر، تہٕ سُہ ووٚتھ، تٔمۍ پوٚر کلمہٕ۔ یہِ چھِ زیٖٹھ دٔلیٖل، مۄختصرن کَرٕ بہٕ عرض۔ تہٕ أمۍ کوٚر، یہِ ہسا یہِ، اِسلام قبوٗل دُربٹن۔ تہٕ وارٕ وارٕ پَتہٕ کوٚر یِمو قیام ییٚتہِ۔ یِہِنٛدۍ چھِ واریاہ دیٖنی خدمات، یِہِنٛز چھِ واریاہ کرامات یِم یِمو کَرِمَژٕ چھِ۔ تہٕ تاحال چھُ یُہُنٛد دۄہ ییٚتہِ 17 اپریل یِوان مَناونہٕ۔ سانہِ 17مہِ، وۄنۍ چھُ اَسہِ یہِ 17مہِ تھوٚومُت اوقاف کہِ مُتفِق فٲصلہٕ سۭتۍ۔ تہٕ پرٛٮ۪تھ ؤری سٮ۪ٹھاہ عقیٖدت تہٕ احترام تہٕ تُزک و احتشام سان چھُ یِہُنٛد دۄہ یِوان مَناونہٕ۔ ادب و احترامَن چھِ اَکھ تقریٖب آسان۔ آز سپٕز حسبِ عادت، حسبِ قدیٖم سپٕز یِہٕنٛز اکھ بٔڑ تقریٖب جامع القاسمس منٛز۔ تہٕ ییٚتہِ زن أمِس صاحبہٕ سٕنٛدٮ۪ن کراماتن پٮ۪ٹھ، أہنٛدِس خدماتن پٮ۪ٹھ، دیٖنی خدماتن پٮ۪ٹھ مُفصل روشنی آیہِ ترٛاونہٕ علماء کرامو۔ تہٕ وۄنۍ سپدِ اکھ تقریٖب، اکھ نمازِ عشاءس تام، ختمات المعظمات، تلاوتِ کلامِ پاک، درود و اذکار، تسبیحات، تہلیلات، امیُک ورد یی کرنہٕ۔ لاسٹس پٮ۪ٹھ چھِ نمازِ عشاءس پٮ۪ٹھ اکھ دعائیہ مجلس یِوان کرنہٕ۔ تہٕ عالمِ امنہٕ خٲطرٕ، جموں کشمیر کٮ۪ن مُسلمانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، ییٚتہِ کہِ ترقی خۄشحٲلی خٲطرٕ یی دُعا کرنہٕ۔ بالخصوٗص ییٚمہِ ساتہٕ زَن یہِ کِتھ کٔنۍ سَپدیو کہِ ییٖتِس تھزرَس منٛز چھِ یِم پایہِ بٔڑِکۍ، یِم بُزرگ مدفوٗن، اور تَمہِ پَتہٕ کِتھ کٔنۍ گٔے یہِ لُکَن منٛز مشہوٗری عام کہِ فلٲنۍ جایہِ چھِ بُزرگ مدفوٗن؟ کانٛہہ شخص تِتھۍ کینٛہہ کرامات کران چھُ یِم زَن محیر العقول چھُ آسان، عقلہِ نٮ۪بر چھُ آسان، اَمِکۍ اثرات چھِ آٹومیٹکلی پٮ۪وان اِنسانَس۔ بیٚیہِ چھُ آسان بُزرگن ہٕنٛز نظر یَس تہِ یِم ترٛاوَن، سُہ چھُ پانَے، تٔمِس چھُ اَکھ روحٲنی تہٕ وجدٲنی کیفیت سَپدان۔ سُہ چھُ پانَے کران محسوٗس یہِ۔ تہٕ بہرحال، یِم چھِ، تۄہہِ چھُ پانَس پَتہ، بُزرگانِ دیٖنو یِم کرامژ کرمٕژ چھِ۔ یَتھ چھُ کٔشیٖرِ منٛز، وَنہو تۄہہِ بہٕ اَکھ کَتھ، ہاں، ہاں۔ مُختٔلِف جایَن پھٲلوو پیغمبرو اِسلام۔ بے شک۔ صحابیو اِسلام، تابعیٖنو اِسلام۔ مگر کٔشیٖرِ چھُ یہِ اَکھ اعزاز، یہِ کٔشیٖرِ منٛز نہ پھٲلوو اِسلام کٲنٛسہِ پیغمبرن، نہ کٲنٛسہِ صحابین، نہ کٲنٛسہِ تابعیٖنن۔ ییٚتہِ یُس اِسلامُک یہِ رونق چھِ، یہِ چھِ بطفیلِ ولی کامل حضرت امیر کبیر میر سید علی احمد۔ ہُنٛد چھُ یِہوٚے اَکھ بجر اَکھ۔ یِمو چھِ تمام گرٕ بار ترٲیِتھ دیٖنِ اِسلامٕچ خدمت طرفاتن کٔرِین کٔرِین، چپن چپن منٛز چھِ یِم وٲتمٕتۍ تہٕ دیٖنِ اِسلام پھٲلٲومُت، توحیٖدٕچ علم بُلند کٔرمٕژ تہٕ حضوٗرِ پاکن ہُنٛد محبت، رسالت مآبن ہُنٛد محبت، معرفت لُکن ہٕنٛدٮ۪ن دِلن منٛز موجود۔ سۄ کانٛہہ کرامت خاص بالخصوٗص یُس آز تہِ چھِ پیٖر در پیٖر جوانن اندر تہِ بوزناونہٕ یِوان، بچہِ تہِ چھِ بوزان، سُہ کۄس کرامت چھِ سۄ خاص؟ چونکہ یِم ولی خداے چھِ، یِم چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طفیل سۭتۍ، اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ کرمہٕ سۭتۍ اور یِم چھِ تِمن کراماتن ہُنٛد، أسۍ وَنو کہِ گڑھ آسان۔ مگر تَمہِ یِہِنٛدِ خٲطرٕ چھُنہٕ سۄ کانٛہہ، یِہِنٛدِ ذات خٲطرٕ چھَنہٕ سۄ کانٛہہ بٔڑ کَتھا کرامات۔ پھر بھی سۄ کانٛہہ کرامات یَژھو زانٕنۍ، یۄس وقتَس سۭتۍ سۭتۍ یَتھ گامَس منٛز دۄہراونہٕ چھِ یِوان۔ مُختٔلِف کرامات۔ اَکھ ووٚنمو تۄہہِ یِہوٚے دُربَٹُن واقعہ چھُ۔ اَکھ دٔزمٕژ موٗر، اَتھ صُبحَس بامُن یُن، اَتھ پَن نیرُن۔ یہِ چھُنہٕ عقلہِ نٮ۪بر؟ بالکل۔ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ لُکن منٛز یہِ چرچہِ چھُ گژھان، یُتھ بُزرگ چھُ، لُکن چھُ پانے اثرات، آز تہِ چھُ اَمِچ یاد دہٲنی یِوان کرنہٕ۔ یا اکھ تُلہٕ کُل، یَتھ اکھ فصل ؤریَس منٛز نیران، اَتھ چھِ زٕ فصل نیران ؤریَس منٛز، یہِ تہِ چھُ عقلہِ نٮ۪بر اکھ۔ یہِ چھُ یِمن بُزرگن ہُنٛد فیض، یہِ چھُ اکھ نسبت اکھ آسان، یَتھ چیٖزس کُنہِ چیٖزس نسبت آسہِ، اَمہِ نسبتُک فیض چھُ پانے نیران نوٚو۔ یہِ چھُ پوشان، تا قیامت روزِ یِہُنٛد فیض۔ کانٛہہ پیغام ییٚمہِ گامہٕ کہِ خٲطرٕ یُس تُہۍ واتناوُن چھِو یژھان، یا سُہ کانٛہہ کَتھ یۄس گامَس منٛز وٕنہِ تہِ موجوٗد چھِ، بطفیلِ یِمَن بُزرگَن ہُنٛد؟ ناگ تہِ اَکھ ٲسۍ ییٚتٮ۪ن یِمَن سۭتۍ منسوب۔ ٹھیٖک۔ یۄس تہِ کانٛہہ نیران ٲس، یہِ دٔدٕر ؤدٕر یا سُہ گرمی، سُہ اوس اَکھ سرٛان تَتھ منٛز کران، سُہ اوس ٹھیٖک گژھان۔ مگر بدلتے حالات نے یہاں سب کچھ ختم کر دیا، راکھ کر دیا، جس کا ہمیں بہت دکھ ہے۔ تہٕ سُہ ناگ تہِ گوٚو وۄنۍ سُہ خراب، سُہ چھُنہٕ یہِ ہسا یہِ تَتھ۔ حالانکہِ سرکار چھِ پرٛٮ۪تھ ؤری یِم فٲصلہٕ کران کہِ یِم ہسا یِم آثارِ قدیمہ چھِ، یِم ہسا گژھِ محفوٗظ روزٕنۍ، تاکہِ ییٚتیُک کلچر، کٔشیٖرِ چھُ اکھ بجر اکھ، سُہ چھُ اَسہِ پنُن اکھ تہذیٖب اکھ، پنُن اکھ کلچر۔ ییٚتہِ یوٚتام نہٕ یہِ کلچر محفوٗظ روزِ، بِلکُل، توٚتام ہٮ۪کن نہٕ سٲنۍ، یہ چار دن کی چاندنی، یہ رہنے والی نہیں ہوتی ہے۔ تہٕ سُہ ناگ، تَتھ منٛز اوس یہِ ہسا یہِ سرٛان کران، اِنسانَس اوس آز گژھان۔ آز تہِ چھا سُہ ناگ موٗجوٗد؟ آ، سُہ چھُ ناگ موٗجوٗد، تُہۍ ہیٚکِو مُشٲہِدٕ تتہِ کٔرِتھ۔ آز تہِ چھا تِمن چیٖزن منٛز لُکن ہُنٛد تُہۍ، بِلکُل، تُہۍ ہیٚکِو حٔجویٖر تہِ وٕچھِتھ، تُہۍ ہیٚکِو سُہ تُلکُل تہِ وٕچھِتھ، تُہۍ ہیٚکِو توٚتَن گٔژھِتھ، سُہ چھُ آز تہِ موجوٗد۔ مُبارک حوالہٕ چوٗنٛکہِ کَتھ کَرو أسۍ، مُختٔلِف وادی کٔشیٖرِ اَندَر یِم زَن دۄہ چھِ مَناونہٕ یِوان، مُختٔلِف صوٗفی کرامَن ہٕنٛدۍ، بُزرگَن ہٕنٛدۍ یِم دۄہ مَناونہٕ چھِ یِوان۔ کُلَس پٮ۪ٹھ اگر وٕچھو، کیٛاہ مقصد چھُ اَتھ حوالہٕ، کیٛاہ مقصد چھُ؟ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ، قرآنِ کریٖمَس منٛز چھِ اَکھ آیت اَکھ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر۔ یُس ہسا نماز پرِ، یہِ ہسا چھِ تمام بُرٲیو نِش انسانس پاک تھاوان۔ بے شک۔ أسۍ تہِ نماز پران، أسۍ کیازِ نہٕ پاک روزان بُرٲیو نِش؟ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ نماز پران، أمِس کیازِ نہٕ کانٛہہ قبوٗلیتٕے گژھان؟ یہِ کیازِ نہٕ یِم تمام غلط چھِ اَسہِ درٛامٕتۍ؟ بُنیٲدی چھُ سمجھُن، یوٚتانۍ نہٕ کانٛہہ مُرشِد، یوٚتانۍ نہٕ کانٛہہ بُزرگ، یوٚتانۍ نہٕ کانٛہہ پیٖرِ کٲمِل تربیت کرِ۔ تربیت چھِ بیسِک نیٖڈ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزٕ خٲطرٕ۔ علم پرُن چھُ سہل، رِسٲلی علم، کتابی علم، اخبٲری علم، بازٲری علم، یہ کوئی بھی پڑھ سکتا ہے۔ لیکن اس علم کا جو ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کریم میں کہ اس کا اصلی مفہوم جو ہے، اس کا اصلی معنی جو ہے، یہ صرف راسخ العلم بیان کر سکتے ہیں۔ باقی جو لوگ پڑھتے ہیں، وہ گمراہ ہے، وہ گمراہ ہو جائیں گے۔ کہنے کا یہ مطلب ہے، جب تک پڑھانے والا، جب تک سکھانے والا موجود نہ ہو، انسان کچھ سیکھ نہیں سکتا ہے۔ پننہِ عقلہِ سۭتۍ، سٲنۍ عقل چھِ محدوٗد۔ تو أسۍ ہٮ۪کو پننہِ عقلہِ سۭتۍ کُنہِ تہِ لفظس کانٛہہ تہِ معنی کٔرِتھ۔ أکِس لفظس چھِ 10 10 معنی آسان۔ بیسِکلی چھُ وٕچھُن، یہِ معنی، یہِ لفظ، یہِ کمہِ خٲطرٕ چھُ، امیُک شانِ نزول کیٛاہ چھُ، یہِ کیٛازِ چھُ گٔمٕژ، یہِ آیت کر ؤژھ، کمہِ خٲطرٕ ووت، تہٕ یہِ چھُ تٔتھۍ سۭتۍ جوڑٕنۍ۔ یہِ ہیٚکہِ اکھ بُزرگ، یہِ ہیٚکہِ اکھ عٲلِم، یہِ ہیٚکہِ اکھ فٲضِل، یہِ ہیٚکہِ اکھ مُرشِد، سُے ہیٚکہِ یہِ ؤنِتھ، ییٚمیُک اصل معنی تہٕ مفہوٗم کیٛاہ چھُ، ہاں۔ تاکہِ لُکھ گژھن نہٕ گُمراہ کینٛہہ۔ نتہٕ یِتھ کٔنۍ یُس پران چھُ، وجہ کیٛاہ چھُ، اَسہِ کیٛازِ گٔے یہِ تفرقہٕ، کیٛازِ گوٚو دیٖنس منٛز، کیٛازِ گوٚو تفرقہٕ؟ ییٚلہِ زن واضح پیغام چھُ، مُسلمان چھُ مُسلمان سُنٛد بوے، یہِ چھُ اکُے جسم، اکُے جان، بے شک۔ كل مسلمون إخوة، سٲری مُسلمان چھِ بٲے بٲے۔ أسۍ کیٛازِ الگ الگ؟ أسۍ کیٛازِ تفریٖق؟ اَسہِ کیٛازِ نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ کانٛہہ چیٖز رلان؟ میں ایک اور مثال آپ کو دوں گا۔ انسان چھُ دُنیاہس منٛز کرور بٔدۍ، سارنٕے چھِ ہِوی تان، کن تہِ چھِ کُنی، أچھ تہِ چھِ کُنے، بُتھ تہِ چھُ کُنُے، نس تہِ چھُ کُنُے، مگر کٲنٛسہِ ہٕنٛز شکل چھَنہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ رلان، کٲنٛسہِ ہٕنٛز عقل تہِ چھَنہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ رلان۔ یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد اکھ نظام اکھ۔ لہذا کانٛہہ چھُ، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ ہر چیٖزس پانے سورُے کٔرِتھ، یوٚتام نہٕ أسۍ ہیٚچھناوَن وول، یوٚتام نہٕ بیٚیہِ کانٛہہ، علمس چھُ تیٚلہِ اکھ فیض میلان، ییٚلہِ تتھ معرفت آسہِ، عرفان آسہِ۔ یوٚتام نہٕ عرفان اَسہِ منٛز حٲصِل گژھِ، معرفت حٲصِل گژھِ، لذت محسوٗس ہٮ۪کو نہٕ أسۍ کٔرِتھ یِمن چیٖزن ہٕنٛز کینٛہہ۔ بِلکُل۔ سو، دیٖنِ اسلام، یہِ چھُ اکھ جامع دیٖن اکھ، یہِ چھُ اکھ مُکمل دیٖن اکھ، یہِ چھُ اکھ ضٲبطہٕ حیات اکھ، یہِ چھُ سانہِ زندگی ہُنٛد اکھ منشوٗر اکھ۔ اتھ پٮ۪ٹھ عمل کِتھ کٔنۍ چھِ کرٕنۍ، یہِ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ بذاتِ خود امیُک تعین آز تہِ کٔرِتھ۔ چھا لُکن ہُنٛد جمِ غفیٖر تیُتھ نظرِ گژھان یُس آز برونٛٹھ 100 ؤری یا یِم زن بُزرگن ہُنٛد ونُن اوس، یہِ دۄہ اوس مناونہٕ یِوان، آز تہِ چھا تِتھے کٔنۍ مناونہٕ یِوان یہِ؟ بہت بڑا المیہ ہے یہ۔ یِتھ کٔنۍ، حالانکہِ تَتھ منٛز چھَنہٕ اَسہِ فرق باسان وٕنکیٚس تہِ کانٛہہ۔ اب دیکھو، آپ مشاہدہ کرو، ییٚمہِ دۄہ درگاہ چھُ آسان بوٚڑ دۄہ، ییٚمہِ دۄہ ژارِ شریٖف چھُ آسان بوٚڑ دۄہ، ییٚمہِ دۄہ ہسا یہِ زَن دِنہٕ صٲبُن بوٚڑ دۄہ چھُ آسان، کہیں بھی جہاں بھی ہوتا ہے اِن کامن، لوگ آتے ہیں ہزاروں کی تعداد میں، بڑھتا ہے جوش بھی آتا ہے۔ لیکن اکھ چیٖز پیٚیہِ اَسہِ مانُن، اگر أسۍ دٔج وَلو، جان کَتھ چھَنہٕ کینٛہہ۔ بِکھراو گوٚو، بِکھراو گوٚو۔ اکھ جماعتھا اکھ چھِ، یۄس زن یِمن اولیاء کاملینن مُتعلق تِتھ کٔنۍ، مطلب، گُستاخانہٕ طرزِ عمل یُس چھُ، بے شک۔ سُہ چھُ یِوان بیان کرنہٕ۔ حالانکہِ یہِ چھِ اکھ حقیٖقت اکھ، یوٚتام نہٕ ولی کاملن سۭتۍ اَسہِ محبت آسہِ، اَمیُک اعلان چھُ بذاتِ خود رب العالمین کران، بے شک۔ یُس تہِ ہسا میانٮ۪ن ؤلین سۭتۍ بغض تھایہِ، حسد تھایہِ، کیٖنہٕ تھایہِ، تہٕ بہٕ ہسا چھُس تِمن خلاف اعلانِ جنگ کران۔ مگر اَسہِ چھَنہٕ یہِ کَتھ پتہ۔ عام لُکھ چھِ یہِ تہِ وَنان کہِ یہِ ہسا چھُ شرک ہسا چھُ سپدان یِمن جاین۔ مےٚ چھُنہٕ تران فِکرِ، یہِ کَتہِ چھُ یہِ علم یِوان، شرکٕچ کَتھ، یہِ کَتٮ۪ن چھُ، یہِ کَس چھَنہٕ پَتہ اللہ تعالیٰ چھُ اَکھ، یہِ کَس چھَنہٕ پَتہ عبادت لایق چھُ سُے، عبادت چھِ تٔمۍ سٕے کَرٕنۍ۔ بِلکُل۔ مگر اولیاء کاملینن ہُنٛد رول یُس چھُ دیٖنِ اِسلامَس منٛز، یہِ ماینس کَرنُک، اس کا ڈومین کس کو دیا گیا ہے؟ بِلکُل۔ یہِ کَس چھُ یہِ حق، سُہ کَرِ تنقیٖد أکِس ولی کٲمِلَس؟ بِلکُل صحیح۔ یہِ کَس چھُ یہِ حق، سُہ کَرِ أکِس صحابیَس تنقیٖد؟ صحیح۔ سون ڈومینٕے چھُنہٕ یہِ۔ أزیُک بہٕ چھُس پَران ژور کِتابہٕ، پَتہٕ چھُس بہٕ بَڑٮ۪ن بَڑٮ۪ن موضوعن پٮ۪ٹھ کَتھ کَران، جبکہ یہ میرا ڈومین ہی نہیں ہے، بِلکُل۔ میٲنۍ حیثیتٕے چھَنہٕ یہِ۔ بِلکُل۔ بہٕ کَرٕ یِتھِس بُزرگَس نِش، ییٚمۍ پنٛنہِ کرامات سۭتۍ یہِ ہسا دیٖنِ اسلام پھٲلو، بہٕ کرٕ أمِس پٮ۪ٹھ تنقیٖد؟ ہاں۔ کانٛہہ میرا ٲخرس یار۔ پٮ۪ٹھ کیٛاہ پیغام روزِ ییٚمہِ عرس مبارک کہِ حوالہٕ، کیٛاہ پیغام چھُ عرس مبارک دِوان سانٮ۪ن جوانن تام، یِم زن سٲنۍ نوجوان وٕچھان آسن، تہٕ خاص طور پر آز چھُ تۄہہِ وٕچھِتھ سانِس سماجس منٛز نظرِ گژھان، نشن کُن چھِ سٲنۍ جوان وٕنکیٚس متوجہ سپدِمٕتۍ، ییٚمہِ سۭتۍ زن سٮ۪ٹھاہ آلوٗدٕ چھُ سپدان سون سماج۔ کیٛاہ پیغام چھُ تُہۍ یژھان واتناوُن ییٚمہِ پروگرام؟ چوٗنٛکہِ یہِ چھِ صحیح اکھ کتھ، اکھ نشس متعلق یُس یہِ ابھیان تہِ چھُ وۄنۍ شروع گوٚمُت، شُکر الحمدللہ رب العالمین، سرکارس تہِ آو وۄنۍ یہِ اتھِ کہِ تبٲہی تہٕ بربٲدی ہُنٛد اکھ طویل، اکھ مسلسل سلسلہٕ چھُ چلان۔ تہٕ سرکٲرۍ سطحس پٮ۪ٹھ تہِ چھُ اکھ جان رول یِوان اتھ کرنہٕ، اور پولیسن تہِ یُس اکھ نوٚو طریقہ کار کوٚر یِمن خلاف، یُس اعلانِ جنگ آو کرنہٕ، بِلکُل۔ أسۍ چھِ زبردست اتھ، فرد فرد، بچہ بچہ اس کی حمایت کرتا ہے۔ اور یہے چھِ تعلیٖم یِمن اولیاء کاملینن ہٕنٛز تہِ، کہِ یِمو خرافاتو نِش روٗزِو سا دوٗر، نشو نِش روٗزِو، بدکٲری نِش روٗزِو دوٗر، فتنو تہٕ فسادو نِش روٗزِو دوٗر، تاکہِ زندگی بچہِ، صالح معاشرُک تشکیل گژھِ۔ یوٚتام نہٕ گژھِ، اسلام چھُنہٕ توٚتام بالکل، ہٮ۪کو نہٕ أسۍ دعویٰ کٔرِتھ کینٛہہ اسلام چھُ مکمل۔ سون کارٕے گژھِ یِہوٚے آسُن، نشس خلاف، خرافاتن خلاف، باقٕے یِمن خلاف أسۍ گژھو منظم تہٕ مُتحد گژھٕنۍ۔ اور یتھ عظیٖم دۄہ کِس موقعس پٮ۪ٹھ چھِ میٲنۍ بحیثیت چیئرمین ادارۂ اوقاف اسلامیہ یِہے اکھ اپیل سارنٕے لُکن، خاص کر پننٮ۪ن جوانن، عزیزن، لۄکٹہِ جگرن، تُہۍ چھِو ییٚمہِ سماجٕکۍ معمار۔ یہِ چھُ پگاہ تۄہہِ، مستقبل چھُ تُہُنٛدُے، تۄہہِ چھُ یہِ سنبھالُن۔ لہٰذا اتھ نشس خلاف ییٚتہِ کُنہِ تُہۍ وٕچھِو، سرکارس سۭتۍ، پولیسس سۭتۍ، ایجنسین سۭتۍ کٔرِو مکمل تال میل، تاکہ امیُک نشُک خٲتمہٕ گژھِ ییٚمہِ سرزمینہٕ پٮ۪ٹھ۔ تہٕ لاسٹس پٮ۪ٹھ ونہٕ بہٕ یی، حضرت سید احمد قاسم اندرابی تہٕ اتہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد چھُ فضل، سون میون تعلق تہِ چھُ أتھۍ خاندانس سۭتۍ، تہٕ یِم چھِ اسہِ جدِ امجد تہِ۔ اچھا، اچھا۔ تہٕ بہٕ چھُس پٔتمیو 26، 27 ؤریو پٮ۪ٹھ اتھ ادارۂ اوقافس چلاوان، بحیثیت چیئرمین، بحیثیت سربراہ۔ تہٕ اور اسہِ چھُ فخر، یِہنٛدسٕے ناوس پٮ۪ٹھ کوٚر اسہِ اکھ جامع تہِ تعمیٖر ییٚتہِ، سٮ۪ٹھاہ بوٚڑ جامع مسجد، جامع القاسم۔ اچھا۔ تہٕ یتھ تقریباً 1.5 کرور رۄپیہِ وٕنیُک تام خرچہٕ آو، تہٕ وٕنہِ تہِ چھُ سُہ زیرِ تعمیٖر۔ تہٕ یا یہِ لوکل اکھ مسجد، مسجد قاسمیہ، یہِ تہِ چھِ یِہنٛدسٕے ناوس پٮ۪ٹھ۔ بیٚیہِ چھِ اسہِ زٕ درسگاہ، دیٖنی مدارس قٲیِم، اچھا۔ تِم تہِ چھِ یِہنٛدسٕے ناوس پٮ۪ٹھ چلان۔ تہٕ ییٚمے اوقاف پٮ۪ٹھ چھِ تِم تہِ چلان۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن یِہنٛز یہِ، یُس یِمو خدمت چھِ کٔرمٕژ دیٖنس، سۄ کٔرِن قبوٗل تہٕ اَسہِ دِیِن توفیٖق یِہنٛدِس نقشِ قدمس پٮ۪ٹھ پکنہٕ۔ اندازہ کر سکتا ہے ان کے زورِ بازو کا، نگاہِ مردِ مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں، غلامی میں نہ کام آتی ہے تدبیریں نہ شمشیریں، واہ، واہ۔ جو ہو ذوقِ یقین پیدا تو کٹ، واہ، جاتی ہے، واہ، زنجیریں۔ واہ، واہ۔ چھُ مہرِ اولیاء مہرِ الٰہی، ہاں۔ چھُ قہرِ اولیاء قہرِ الٰہی۔ اور اس درگاہ کے متعلق میں ایک اور بات ایڈ کروں گا، جو ہمارے بزرگ سید محمد نور الدین اندرابی تراب کا کلام ہے، اس نے اس زیارت کے متعلق جو کہا ہے، ہر کہ آمد با ادب شد کامران، فیض جاری ہست اینجا ہر زمان۔ امیُک مطلب یہِ چھُ زانُن، امیُک مطلب یہِ چھُ زانُن۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کوئی بھی شخص، ہاں، با ادب یہاں آئے، ادب اور احترام کے ساتھ، ہاں، سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا ہے کہ وہ خالی، واہ، جائے۔ واہ، ناظرین محترم، یہِ وُچھو تۄہہِ أزیُک خاص پروگرام اور ییٚمہِ پروگرام کہِ حوالہٕ عرس مبارک جناب حضرت سید قاسم اندرابی اویسی رحمۃ اللہ علیہ، یُس زن مناونہٕ چھُ یِوان ضلع پلوامہِ کِس پُژھل علاقس منٛز، یُس زن ضلع پلوامہِ پٮ۪ٹھ تقریباً 7 پٮ۪ٹھ 8 کِلومیٖٹر دوٗر اکھ خوٗبصوٗرت علاقہٕ چھُ۔ کتھ کرو أسۍ ییٚمہِ عرس مبارک کہِ حوالہٕ مختلف تقریباتن ہُنٛد انعقاد کرنہٕ چھُ یِوان، یتھ منٛز زن ختمات المعظمات، درود و اذکار اور مزید دعا تہِ سپدان چھِ، نعت و مناجاتن ہُنٛد سلسلہٕ جٲری کرنہٕ یِوان چھُ۔ یہِ زیارت شریف چھِ موجود سٮ۪ٹھاہ تھزرٕ جایہِ اور آز چھُ ییٚمہِ زیارت شریف انتظامیہ طرفہٕ پوٗرٕ سجاونہٕ آمٕژ اور سٮ۪ٹھاہ شوٗبدار اندازس منٛز، یِتھ کٔنۍ تۄہہِ نظرِ گژھان چھُ۔ ییٚمہِ عرس مبارک کہِ حوالہٕ چھِ مزید، یِتھ کٔنۍ زن أسۍ کتھ کرنو، انتظامیہ طرفہٕ بالخصوص یِم زن تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ سکریٖنس پٮ۪ٹھ شخصیت نظرِ گژھان چھِ، یِم چھِ یِہنٛدِس خاندانس سۭتۍ تعلق تھاوان، یِہُنٛد شجرۂ نسب چھُ یِمن بزرگن سۭتۍ رلان اور مزید یہِ علاقہٕ سٮ۪ٹھاہ خۄشگوار علاقہٕ اور ییٚتیُک موسم، ییٚتہِ کٮ۪ن لُکن ہُنٛد سۄ نرم دلی سٮ۪ٹھاہ پیشکش چھِ مہمان سٕنٛدِ خٲطرٕ، یا خاص طور پر کرو أسۍ کتھ تِمن کامٮ۪ن منٛز اور یِم زن سٲنِس سماجس منٛز بحیثیت رٕژ اور بحیثیت ترقی کران چھِ۔ یِہوٚے پیغام چھُ یہِ عرس مبارک دِوان، ماے محبت، یکسانیت، ملژار اور مختلف ولی کاملن ہُنٛد دۄہ مناونہٕ چھُ یِوان۔ ماے محبت سان، ملژار سان، یکسانیت سان تِم تقریبات انعقاد سپدان یِم زن سُہ پیغام دِنہٕ یی کہِ یُس یِمن بزرگن ہٕنٛز تربیت چھِ، ملژار تہٕ ماے محبت، اتحاد، یکسانیت۔ اور یِہوٚے پروگرام واتنٲیِو زیادہ سے زیادہ لُکن تام اور یہِ پروگرام کہِ حوالہٕ کمینٹ سیکشنس منٛز کرن پنٕنۍ راے ضروٗر پیش۔ اور روٗزِو مزید جانکٲری خٲطرٕ جُڑِتھ، دِیِو مےٚ سۭتۍ میٲنِس کیمرا مینس اجازت۔ روٗزِو وٕچھان وائس آف صوفیزم، دِیِو اجازت۔ السلام علیکم۔